Nøt nvrø̀m dvbān lúnshì lúnlv́m kà táshì we kèní pv́ng we wa nø shvbin pèí shø̀n ò mungkà. Marku rvgaq shvngøt tut 30 dvcì 37 kèní vnàé mvtáò we màvpè svng Yesuí dvbān ò mungkà svng dvdv́m ò nø Vatikan koqkv́m chø̀mwang vdùng yv̄ng wàò we Angelus vjúrøt lipung rvtø̀ taq shvbin Francisí wedø shø̀n ò we íe. Shvbin pèí shø̀n ò taq nøngmaqó nøt nvrø̀m vdùng yv̄ng kà mvtáshì we tvrà svng Yesuí ang wur vhvpshì nø dvbān lúnlv́m vjúrøt mv̄nshìe wa nø nònggø̀n zíòe. Yesuí vnà mvtá we màvpè svng dvbān ò rvtø̀ angí wàò we bv̀nlì svng gø dvdvm lúnshìe. Wedø wàò tvrà yv̄ng Yesu angó wø vhvmí màvpèó vnà yv̄ng mvnuqò long vrá nø màvpèó pvlē svng gø shupmò long muqlàng kaq kv́ng ngv̄ngshì nø dvjaqcì sórì Ephata, nàtánv̄m wa nø shø̀n ò. Yalòng nø nøngmaq gǿ vrv̄m í dvdvm lúnshì rà we gø íe. Pàwàlv́m wani nøngmaq vnà vdá we rì ínìgø Gvray kà svng mvtáshì we rvtø̀ v́l rvt íe wa nø shvbin pèí shø̀n we. Vrá nø shvbin koqkv́m pèí yamungkà svng nøt mvcø̀n vdùng màà í we tvrà nvng gø shvbú ngòe. Nøt mvcø̀n vdùng màà we kà mvtáshì we tvrà nø nøngmaq vdèdè vnv́m vchvngrì nvng vgvmshì we tvrà í rvt nø shagóng màà we tvrà mvdv̀m téwa màshvlae wa nø nònggø̀n zíò. Pàwàlv́m wani vnv́m vchvngrì nvng tiqrá nishì nø cúnshì we tvrà taqkèní wa nøngmaqó kv́m nø tvrà svng vhv́ng dvzv́r lúnò íe wa nø shø̀n we. Vnàí kà táshìe wa we rvtø̀ nøngmaq nvng tiqrá vl we vnv́m vchvngrì tiqchø̀m rvp vsvngrì shvngbe svng shø̀n we. Vdè nø kadvgvp mvdvgvp kà shø̀n we vsvng í we mvdv̀m dvgárì shø̀n ò we kà svng gø táshì we vsvngrì í ràe wa nø nònggø̀n zíò. Wedø dvgárìó kà svng táshì we rvtø̀ nøt shvyv́ngshì we taqkèní táshì rà we íe. Wedø tiqdvchá Gvray kaq nøngmaq røt mv̄nshì we mvdv̀m Gvrayí shø̀n ò we kà svng nøt mvcø̀n taqkèní táshì we tvrà nø téwa vpø̄e wa nø gø shvbin pèí shø̀n ò. Wervt nø Ephata, nàtánv̄m wa we rvtø̀ Gvray kaq nøngmaqó nøt mvcø̀n puqshì wedø vnv́m vchvngrì tiqchø̀m rvp vsvngrì kà svng gø nøngmaqó nøt mvcø̀n búngkàrì puqshì nø dvbān we bv̀nlì taqkèní Gvray dvgùng shvring lúnlv́m wàí wa nø shvbin pèí shø̀n ò we dvmān we mungkà svng Vatikan shv̀ngkà taqkèní tá lúnshìe. Shvngbe svng oqà.